Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Yang kuh tơpôl pơih năm âu đei dah. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, jơ phŭt 'nâu trŏ minh jơ bơ̆n đei pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm rim năr pơh. Mă đei tơdrong jĭ jăn truh kơ lăm teh đak 'nâu, pơm kơ lơ bơngai đei wơh wang, lơ bơngai đei tơdrong ưh pă đei tơdrong hơmrĕng. Mă lei 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei tơdrong hơmrĕng tih đơ̆ng Sư, yua kơ Sư Kră Yang wei lăng lăm chăl arih lu bơ̆n. Bơnê 'Bok Kei-Dei, minh giĕng hlôi, 'nâu giĕng 'nao plơ̆ng bơ̆n hơdai dơ̆ng pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei hăm inh. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n adrol bơ̆n pơhrăm, apinh bơ̆n đei jơ phŭt năm lăm krao khan. Kơ bơ̆n kŭp kơ̆l hơdai, inh krao khan. Kon kŭp kơ̆l kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla mơsêh mơyang arih ling lang tơ kơpal plĕnh ti. Ih bơih Tơ'ngla 'mêm mơnat kơ kon bơngai nhôn Ih dêh. Pă mơ̆n nhôn wă iŏk nơ̆r kon bơngai nhôn, iŏk tôm tơdrong nhôn đei gơh 'mong lei kơ tơdrong Ih 'mêm nhôn Ih kơ̆l bơih. Mă lei tơdrong Ih ăn kơ nhôn lui kơ Ih, krao nhôn tơdrong bơ̆ jang Ih, kơplah oei jang gô Ih lăm teh đak 'nâu. 'Bă ơi, Ih mơnat ăn tơdrong yoch kon tơdrong hloh. Pă mơ̆n nơ̆r pơma, đon tơchĕng, tơdrong 'meh wă, tơdrong yak năm kon oei ưh tam 'lơ̆ng trŏ tơ Ih tơ'anăp. Jơ phŭt 'nâu nhôn yak năm hơdai lăm tơdrong pơhrăm nơ̆r Ih lăm năr pơh tŏk năr giĕng. Pă mơ̆n minh 'nah kŭm đei gơh kŭm kuh Ih. Minh hơnih, 'bar hơnih kŭm ưh kơ đei gơh kŭm kuh Ih. Nhôn kŭm 'blŏk kơ lu kon Ih lăm thành phố Hồ Chí Minh, đei tơdrong tih truh sư đei tơdrong jĭ Covid-19 'noh, Ih kŭm 'blŏk kơ lu kon Ih hơnih 'noh, Ih dŏng pơklaih sư. Dah bơngai bu kơbah măng sa, Ih tơgŭm sư. Dah bơngai bu oei đei tơdrong jĭ jăn, Ih kŭm dŏng mơnat sư mơ̆n. Bơnê kơ Ih. Jơ phŭt 'nâu, apinh Yang 'Lơ̆ng Ih bơ̆ jang đon kon, nơ̆r pơma, đon tơchĕng kon, tôm tơdrong Ih tơl pă Ih chông nhăk. Đĭ đăng kơ lu bơngai mơ̆ng Ih ăn kơ Yang 'Lơ̆ng Ih, wă kơ sư gơh mơ̆ng hlôh, arih pơm kiơ̆ tôm tơdrong Ih pơkă. Nhôn bơnê kơ Ih, yơ̆r kơ Ih jơ hŏk pơhrăm gĭt kăl 'nâu. Hăm anăn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm pơgê 'nâu bơ̆n đei pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei kiơ̆ kơ lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih lăm sơ̆p hla ar 'bok Markôs chăl 3, đơ̆ng trong 1 truh trong 6. Markôs chăl 3, đơ̆ng trong 1 truh trong 6. Inh apinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih thoi âu: Yêsu mơ̆t dơ̆ng tơ hnam akŭm 'Bok Kei-Dei, đei minh 'nu bơngai ti kue minh pah oei lăm hnam akŭm 'Bok Kei-Dei ei. Đe răp lăng Yêsu hăm ming pơklaih sư dah ưh, yua kơ năr 'noh năr pơdơh Sabat. Dah sư pơklaih bơngai ti kue 'noh, lei đe wă jô̆ sư bơngai yoch. Yua kơ lu sư khan, lăm năr pơdơh Sabat ưh kơ gơh jang păng ưh kơ gơh pơklaih bơngai jĭ jăn ôh. Na Yêsu krao bơngai ti kue khan: Năm tơ âu bĕ, dơ̆ng 'bơ̆t anăp đe tơpôl. Yêsu khan kơ lu bơngai ei thoi âu: Lăm năr pơdơh Sabat, kiơ̆ kơ tơdrong juăt bơ̆n athei pơm tơdrong 'lơ̆ng dah tơdrong kơnê̆, tơgŭm mơnat kon bơngai dah pơlôch bơngai? Mă lei lu đe ei thĕng, ưh kơ đei bu pơma tơl tơwih sư. Na Yêsu hue lăng đĭ đăng kơ lu sư, sư hil kơ lu sư, sư sơ'ngon yua kơ lu sư arăng kơ̆l. Na sư khan kơ bơngai ti kue: Chro ti ih bĕ. Bơngai ti kue ei chro ti sư, na klaih 'lơ̆ng hloi. Lu đe ei khul Pharisi, lu sư lĕch hloi đơ̆ng hnam akŭm ei năm pơđâu tơ lu khul pơtao đe Hêrôt, chă tơdrong wă kơ gơh rôp pơlôch Yêsu. Lăm jơ 'nâu bơ̆n lăng hơdai trong tơm, lăm trong 5. Inh apinh đŏk kơ bơ̆n thoi âu: Sư khan kơ bơngai ti kue: Chro ti ih bĕ. Bơngai ti kue ei chro ti sư, na klaih 'lơ̆ng hloi. Sư khan kơ bơngai ti kue: Chro ti ih bĕ. Bơngai ti kue ei chro ti sư, na klaih 'lơ̆ng hloi. 'Nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm sơ̆p hla ar 'bok Markôs 'noh sư chih đơn giản. Markôs 'noh sư chih ưh kơ chih thoi 'bok Luka, dah mă thoi 'bok Mathiơ, dah thoi 'bok Yôhan. Markôs 'noh sư chih vắn tắt đĕch. Sư chih 'nâu kơnhăm kơ lu bơngai Rôm, mă lu bơngai ưh kơ đei jơ năr thoi lu bơngai Israel păng dah mă thoi lu bơngai Grek đei nghiên cứu. Sư 'nâu lu bơngai thực dụng wă khan đŏk kiơ tŏ sĕt na gơh hlôh. Lei na 'bok Markôs chih ăn kơ lu bơngai Rôm thoi noh. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, lăm giĕng 'nâu inh đei mơnuh đei minh 'nu bơngai hơwen hơwo. Sư khan bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kư̆m bơnê kơ ih đei pơsong bai lăm YouTube 'nâu. Inh kư̆m 'nao băt mơ̆n kênh ih, inh dah đei pơlăng. Sư khan mơ̆n, athei inh krao khan tơgŭm sư. Păng sư kư̆m đei wă inh pơsong, dah tơdrong mă Kră Yang Yêsu pơklaih lu bơngai jĭ jăn. Inh tơchĕng lăm tơdrong 'noh, na lăm năr pơdơh năr giĕng 'noh. Inh ưh kơ băt kơ bơngai mă sư đei mơnuh bih inh 'nei. Inh ưh kơ băt sư hăm wă khan mơ̆ng ưh lăm jơ phŭt 'nâu. Mă lei inh blŏk kơ nơ̆r sư 'noh, na inh đei tơgŭm lăm jơ phŭt 'nâu nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Câu chuyện 'nâu bơ̆n đŏk kư̆m drâu trong. Na lăm câu chuyện 'nâu kư̆m đei lơ tơdrong bơ̆n wă pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm jơ phŭt 'nâu. Mă lei inh ưh kơ đei pơhrăm kơ bơ̆n đunh lơ ôh. Na inh pơhrăm kơ bơ̆n lăm pêng tơdrong lăm jơ phŭt 'nâu. Kiơ̆ kơ̆l ƀai inh đei hơmet khan tơdrong mơnat Kră Yang. Tơdrong mơnat Kră Yang 'nâu, 'nâu tơdrong mă lu bơ̆n kăl kơ băt tơdrong mơnat Kră Yang. Tơdrong mơnat Kră Yang 'nâu nơ̆r Yuăn sư khan ân điển của Chúa. Ân điển của Chúa wă khan tơdrong mơnat Kră Yang mă bơ̆n không xứng đáng nhận. Wă khan bơ̆n ưh kơ trŏ kơ bơ̆n gơh đei tơdrong yua iŏk đơ̆ng Sư, mă lei tơdrong Sư mơnat 'nâu, mơnat hăm mơnat hoh đĕch. Wă khan Sư ưh kơ đòi hỏi tơdrong kiơ. Kră Yang Sư mơnat kơ inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Tơdrong Sư mơnat kơ bơngai ti kue 'nâu, ƀai hŏk kơ inh kư̆m ƀai hŏk kơ đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Bơ̆n hŏk pơhrăm đơ̆ng bơngai ti kue 'nâu, sư đei đon lui thoi yơ. Tơdrong mơnat 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư thoi yơ. Na sư đối diện hăm cộng đồng thoi yơ. 'Nâu tơdrong hnat tih kơ sư ră. Mă sư hơdrin kĕ hlôi. Yua kơ sư đei đon lui gơnang kơ Kră Yang Yêsu tơpă. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n pơhrăm hơdai lăm pêng tơdrong lăm pơgê 'nâu. Mă minh, Kră Yang Yêsu chă bơngai ti kue. Kră Yang Yêsu chă bơngai ti kue 'nâu. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih lăm sơ̆p hla ar Markôs 'nâu, chăl 3 trong 1a hăm 1b. Kră Yang Yêsu Krist Sư chă bơngai ti kue 'nâu. Kră Yang Yêsu Sư chă bơngai ti kue 'nâu. Kră Yang Yêsu Sư mơ̆t lăm hnam hơkŭm lu bơngai Juđê. 'Nâu nơ̆r Yuăn pơma khan đây không phải là tình cờ. Kră Yang Yêsu Sư chă bơngai 'nâu tơpă. Sư mơ̆t lăm hnam kŭm kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n băt bơih jơ phŭt 'nâu, lơ bơngai sư lăp đon kơ Kră Yang Yêsu dêh. Kră Yang Yêsu Krist Sư ưh kơ dơ̆ng minh jơnơ̆ng ôh. Sư năm tơ pơlei 'nâu, Sư năm tơ pơlei to. Sư bơtho tơdrong 'nao 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei jơ̆p jang kơ rim hơnih tơ vùng Kapernum. Lei na Sư mơ̆t lăm hnam kŭm kuh 'nâu. 'Nâu wă khan chương trình đặc biệt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư wă ăn kơ bơngai ti kue 'nâu. Lei na bơ̆n lăng chăl arih bơ̆n, bơ̆n gơh lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Noh ưh kơ trŏ kơ nơ̆r Yuăn pơma không phải là chuyện tình cờ. Không phải là chuyện tình cờ, wă khan liơ, wă khan Kră Yang Sư ăn kơ bơ̆n gơh lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu. 'Nâu tơdrong mă Kră Yang Sư hơmet lê̆ đơ̆ng hơdrol bơih. Kră Yang Sư hơmet lê̆ đơ̆ng hơdrol bơih. Wă khan chương trình Sư năm tơ pơlei 'nâu, năm pơlei to 'noh, ý định 'Bok Kei-Dei Sư wă thoi noh bơih. Na jơ phŭt 'nâu Sư năm chă bơngai 'nâu tơ lăm hnam kŭm kuh 'Bok Kei-Dei. Na dang ei kư̆m lei lăi mơ̆n. Bơ̆n tơpă wă khan ưh kơ đĭ đăng bơngai lăm hnam hơkŭm khan gơh klaih lôh. Có thể những con người lạc mất vẫn trong hội thánh. Tơpă mơ̆n đei bơngai năm kŭm kuh 'Bok Kei-Dei, mă lei sư ưh tim mă đei nơ̆r Yuăn khan nhận được sự cứu rỗi từ Chúa. Sư năm kŭm kuh 'Bok Kei-Dei, sư krao khan, sư bơ̆ jang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Sư pơm tôm tơdrong minh 'nu bơngai mă nơ̆r Yuăn pơma khan có đạo, khan đei tơdrong lui. Mă lei lăm jơhngơ̆m sư, sư ưh kơ đei nơ̆r Yuăn pơma khan mối liên hệ với Chúa Giê-su. Ưh kơ đei tơdrong tơƀưh hăm Kră Yang Yêsu. Sư năm kŭm kuh 'Bok Kei-Dei, sư bơ̆ jang, sư pơm tôm tơdrong, mă lei tơpă sư ưh kơ đei Kră Yang Yêsu Krist pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m sư. Sư arih mơ̆ng sư wă, sư pơma mơ̆ng sư tơchĕng. Sư yak năm kiơ̆ trong sư kơdih, ưh kơ kiơ̆ trong Kră Yang Yêsu Krist đei dan kơ sư. Mă lei bơ̆n pơma khan bơngai 'noh khan bơngai lui. Mă lei tơpă sư ưh kơ đei 'Bok Kei-Dei pơgơ̆r sư. Ưh kơ đei Yêsu Krist, ưh kơ đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng lăm sư tơpă. Sư có vẻ là tin Chúa nhưng thực ra là những người không biết Chúa. Lei lăm hnam kŭm kuh 'Bok Kei-Dei 'nâu, bơ̆n kăl kơ bơtho ưh kơ ngeh khan bơtho wă kơ gơ̆p hlôh kơ tơdrong nơ̆r Yuăn pơma khan giáo lý cao siêu, wă khan nơ̆r bơtho kơjung kơjung, ưh kơ lei ôh. Bơ̆n bơtho gah tơdrong dŏng pơklaih. Bơ̆n kăl kiểm tra lăm minh hơnăm noh. Hơyă dôm wơ̆t dôm 'măng bơ̆n bơtho gah tơdrong dŏng pơklaih. Yua kơ liơ? Yua kơ tơdrong dŏng pơklaih noh kăl dêh. Mă bơ̆n pơm tôm tơdrong lăm teh đak 'nâu. Nơ̆r Yuăn khan, nếu chúng ta có cả thiên hạ mà mất linh hồn mình thì chẳng được ích gì. Mă bơ̆n đei tôm tơdrong lăm teh đak 'nâu, mă lei tơdah hiong gah bơhngol, lei bơ̆n ưh kơ đei lơi yua yă kiơ ôh. Inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n, jơ phŭt 'nâu, bơ̆n kăl kơ set lăi lăm kơdih akâu jăn bơ̆n. Bơ̆n tam đei tơdrong dŏng pơklaih dah ưh? Đã bao lần chúng ta từ chối tin Chúa không? Đei dôm wơ̆t dôm 'măng bơ̆n ưh kơ đei krao khan sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist pơm pơtao lăm akâu jăn bơ̆n. Bơ̆n kăl kơ set lăi chính mình. Tơdah bơngai bu mă đei tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Kră Yang lăm sư bơih, sư kăl kơ bơnê kơ Kră Yang 'Bok. Đei tơdrong dŏng pơklaih lăm sư bơih, noh tơdrong gĭt kăl. Noh gĭt kăl hloh kơ tôm tơdrong mă bơ̆n đei lăm teh đak 'nâu. Yua kiơ? Yua kơ tơdrong mă bơ̆n đei lăm teh đak 'nâu, nơ̆r Yuăn khan đó chỉ là tạm thời và chóng qua. Chỉ là tạm thời. Tạm thời wă khan ưh kơ sot đunh. Păng tơdrong noh gô tôch yơ. Bơ̆n lăng dang ei đei tơdrong jĭ Covid 19. Jơ̆p jang kơ teh đak. Đei tơdrong nơ̆r Yuăn pơma khan hoang mang, wă khan sợ hãi. Lơ tơdrong mă lôch răm mă pơm kơ lu bơ̆n ưh kơ đei tơchĕng truh. Mă lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei yua kơ Kră Yang Yêsu Sư 'mêm kơ bơ̆n tih tơpă. Sư 'mêm kơ bơ̆n mă bơ̆n đei tơdrong jĭ Covid 19. Mă lei bơ̆n băt kơ Kră Yang Sư huay kơ achăng lê̆ bơ̆n ôh. Sư oei wei lăng lu bơ̆n păng dŏng tơgŭm bơ̆n. Yua kơ Sư chă bơ̆n 'bôh bơih. Lei jơ 'nâu tơdah bơngai bu lui bơih kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, tơdah bơngai bu mă sơng iŏk bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăm jơ phŭt 'nâu. Tơdah bơ̆n sơng iŏk bơih, bơ̆n hiôk bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n gah Yêsu 'nâu sự đảm bảo chắc chắn. Sự đảm bảo chắc chắn, bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu, Sư chă bơ̆n 'bôh bơih. Lei na, đảm bảo kơ lu bơ̆n, bơ̆n nơ̆r Yuăn pơma khan không mất sự cứu rỗi. Bơ̆n ưh kơ hiong tơdrong dŏng pơklaih ôh. Bơ̆n hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei tơdah bơ̆n băt kơ, ô, Kră Yang Yêsu Krist 'mêm kơ bơ̆n tih tơpă bơih, dŏng pơklaih bơ̆n tih tơpă bơih. Lei bơ̆n ưh kơ hmach ôh tơdrong mă Kră Yang Sư đei pơm kơ bơ̆n bơih. Bơ̆n khŏm hơdrin chă Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n khŏm lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n khŏm druh kiơ̆ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă đei tơdrong nat pat truh tih, bơ̆n khŏm lui. Mă đei tơdrong thử thách truh kơ mạng sống bơ̆n kơdih, bơ̆n kư̆m đei khŏm hơdrin lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei jơ phŭt 'nâu bơ̆n kăl kơ krao khan tơgŭm ăn kơ khul bơngai lui tơ Afghanistan. Afghanistan là minh pôm teh đak mă brêm sơ̆ 'nâu tơdrong hơ'ngon truh kơ lăm teh đak Afghanistan. Lu phiến quân Taliban đei lăp truh tơhngam năr, tơsĭn năr đĕch. Blah lu quân chính phủ noh thua kơ quân Taliban. Noh bơ̆n băt bơih lu Taliban lu Hồi giáo. Tơdah sư 'bôh bơngai lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei lei sư gô pơlôch kơ bơngai noh. Sư mơ̆t tơ thủ đô Kabul noh. Sư prah pơlôch bơngai tự do mơ̆ng sư wă đĕch. Dang ei hơ'ngon tih truh kơ lu bơngai Afghanistan. Lei bơ̆n kăl krao khan tơgŭm ăn kơ tơ anih noh. Wă kơ lu bơngai lui, wei kơjăp lăm tơdrong lui mă trả giá hăm mạng sống sư kơdih. Lei sư khŏm lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n krao khan tơgŭm sư. Mă bơ̆n hơrih lăm teh đak Việt Nam bơ̆n. Tơdrong lui kiơ̆ kơ lu sư song bơ̆n phép tự do tín ngưỡng tôn giáo. Mă lei tơpă mơ̆n wă khan lơ tơdrong mă sư oei chĭt găn, mă lei bơ̆n kư̆m bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n đei tơdrong gơh kŭm kuh 'Bok Kei-Dei. Mă khan ưh kơ kŭm kuh tơ hnam hơkŭm, đei tơdrong Covid dang teh đak găn. Mă lei bơ̆n đei kŭm kuh tơ nhóm nhỏ, bơ̆n kư̆m bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơma kiơ kơ lăm hơnih yơ mă oei gơh kŭm kuh 'Bok Kei-Dei, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei bĕ. Yua kơ bơ̆n huay kơ mah thoi lu bơngai hơrih tơ lu Hồi giáo. Dang ei Afghanistan hơ'ngon dêh. Minh 'nah klơ̆m kon sư tơ 'nguaih, wă kơ lu quân sự Anh đei dŏng kon sư wă bảo lãnh tơ teh đak Anh. Lê̆ lu sư lôch lăm tơpang ti lu phiến quân Taliban. Dah bơngai bu lăng thời sự sư băt hloh kơ inh lăm tơdrong noh. Mă lei bơ̆n krao khan kơ lăm tơdrong noh wă kơ apinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Mă lei bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei đei chương trình mơ̆n lăm teh đak Afghanistan noh. Chương trình thoi yơ bơ̆n ưh kơ hlôh. Mă lei bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh mă minh wă khan Kră Yang Yêsu sư chă bơngai ti kue 'nâu. Mă 'bar, tơdrong mơnat đơ̆ng Kră Yang 'nâu. Kră Yang Yêsu sư manuh hăm bơngai ti kue 'nâu. Tơdrong ti kue 'nâu băt kơ bơngai 'nâu sư ti kue, nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih khan sư ti kue minh pah ti. Kră Yang Yêsu sư manuh 'bih bơngai 'nâu. Lơ bơngai lăm hnam kư̆m kuh 'Bok Kei-Dei. Lăm hnam kư̆m kuh 'Bok Kei-Dei noh ưh kơ băt kơ dôm yơ bơngai lăm noh. Mă lei Kră Yang Yêsu sư kơnhăm kơ manuh hăm bơngai ti kue 'nâu. Sư manuh thoi yơ? Sư khan athei iung bĕ lăm trong 3. Iung, iung bĕ na dơ̆ng tŏk bŏk lu bơ̆n âu. Kră Yang Yêsu sư wă pơklaih, tơdrong mơsêh sư ưh kơ brah brư ôh. Sư kơnhăm pơklaih bơngai bu noh. Sư wă kơ bơngai noh xác định đức tin cụ thể hăm Kră Yang Yêsu. Dang ei lei lăi mơ̆n, tơdah bơngai bu đei tơdrong hơwen hơwo, tơdah bơngai bu đei tơdrong jĭ jăn mă ý định 'Bok Kei-Dei wă pơklaih sư ră, dah sư ưh tim đei đon lui, bơ̆n kăl krao khan lu sư. Tơdrong jĭ kiơ mă lăm teh đak ưh pă gơh bơih. Mă lei bơ̆n kăl krao khan apinh Kră Yang Yêsu. Kư̆m apinh Kră Yang Yêsu ăn kơ lu bơngai mă đei tơdrong jĭ noh. Wă kơ đei đon lui tôm mah. Nơ̆r Yuan đức tin đầy đủ để nhận lãnh sự chữa lành từ nơi Chúa. Wă kơ đei đon lui tôm mah na gơh pơm kiơ? Gơh đei tơdrong sơng iŏk tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Kră Yang Yêsu. Ti kue minh pah. 'Nâu pơma kơ lu nhà khoa học, pơma kơ lu thầy bơtho, thầy pơgang, thua bơih kơ tơdrong jĭ 'nâu. Mă lei minh 'nu Yêsu đĕch ưh kơ đei thua. Yêsu sư gơh pơm tôm tơdrong. Bơ̆n ưh kơ băt kơ bơngai ti kue 'nâu sư kue đơ̆ng 'lơ̆p, lei mă sư kue đei 'lŏ bơih. Na bơ̆n ưh kơ băt kơ tơdrong jĭ 'nâu yua kơ đơ̆ng tơdrong yoch sư. Lei mă tơdrong jĭ tự nhiên, bơ̆n kư̆m ưh kơ băt mơ̆n. Na minh tơdrong bơ̆n băt jơ phŭt 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Nâu mă Kră Yang Yêsu mă minh hei chă sư. Mă 'bar na Kră Yang Yêsu manuh hăm sư. Dang ei Yêsu oei manuh hăm lu bơngai đei tơdrong jĭ mă hơnat pat. Tơdah bơ̆n lăng bài học 'nâu, bơ̆n jĭ ung thư. Tơdah bơ̆n lăng bài học 'nâu, bơ̆n oei păn kơtă hơnih đei tơdrong jĭ kiơ nơh. Tơdah bơ̆n lăng bài học 'nâu, tơdrong hơnat lu bơ̆n lăm akâu jăn bơ̆n tơdrong jĭ, mă bơ̆n ưh kơ gơh hơmet bơih. Lei lu bơ̆n hiôk bĕ jơ phŭt 'nâu. Bơ̆n kăl kơ đei đon lui lăm Kră Yang Yêsu Krist. Dah bơ̆n đei đon lui lei nơ̆r Kră Yang sư khan: Mă iĕm hơkat kơ kông tih klơ̆m lăm đak sĭ lei kông noh kư̆m chu iĕm mơ̆n. Tơ bơ̆n hiôk khan kông tih nơ̆ tơdrong hơnat mă kon bơngai ưh kơ gơh. Kông hơtat đak sĭ nơ̆ teh đak kiơ đei gơh pơm thoi noh. Ưh kơ đei gơh ôh. Tối đa bơ̆n bŏk kông pơm trong wă kơ tơpăt 'biơ̆ đĕch. Mă lei lăp bơ̆n jơ hơyơ đĕch, ưh kơ trŏ đĭ đăng kông khan gơh bŏk ngăl ôh. Mă lei mă hiong kông hơtat lăm đak sĭ 'nâu. 'Nâu chính nơ̆r Kră Yang Yêsu sư pơma kơ inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Lei nơ̆ Kră Yang Yêsu sư oei mơnuh hăm bơ̆n. Dang ei Yêsu mơnuh hăm bơ̆n 'bih tơdrong kiơ? Hăm nơ̆r sư dang ei. Rim năr bơ̆n wă kơ gơh klaih nơ̆, bơ̆n kăl kơ đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Có thể sự chữa lành tức thời và cũng có những sự chữa lành từ từ. Đei tơdrong pơklaih mă pơklaih tức thì đơ̆ng Kră Yang mơ̆n. Mă lei kư̆m đei tơdrong pơklaih mă pơklaih, pơklaih tơdrong kiơ? Pơklaih mă nơ̆r Yuan khan từ từ. Từ từ klaih. 'Nâu tơdrong jang Kră Yang Yêsu. Mă lei nơ̆ chính Kră Yang Yêsu Krist sư mơnuh hăm bơ̆n. Bơ̆n hăm tôn trọng kơ Kră Yang Yêsu Krist wă kơ sư mơnuh hăm bơ̆n dah ưh? Bơ̆n hăm tôn trọng kơ thời gian tĩnh nguyện hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei dah ưh? Bơ̆n hăm tôn trọng kơ thời gian mă bơ̆n băt kơ Kră Yang sư mơnuh bơ̆n hăm tơdrong kiơ? Hăm nơ̆r Kră Yang. Lei bơ̆n kăl kơ đŏk rim năr wă kơ bơ̆n băt kơ nơ̆r sư. Bơ̆n kăl kơ đŏk rim jơ phŭt bơ̆n đei thời gian rảnh, bơ̆n kăl kơ pơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n pơih lăng tơdrong Kră Yang sư mơnuh păng bơ̆n hăm nơ̆r sư. Tơdah bơngai bu wă bơtho tơ'bôh nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei kơ bơngai nai. Lei tối thiểu sư tơdah bơ̆n hŏk tuyên đạo pháp, bơ̆n hŏk tuyên đạo pháp 1 ha, tuyên đạo pháp 1. Lăm noh nơ̆, inh pơma kơ tuyên đạo pháp 2, tơdah tuyên đạo pháp 3, tơdah tuyên đạo pháp 4, tơdah kinh nghiệm tuyên đạo. Tơdah bơ̆n hŏk dơ̆ng, nơ̆r Yuan sư khan học cao học, hŏk tơ kơpal dơ̆ng, bơ̆n kŭm 'bôh lơ tơdrong. Noh tuyên đạo pháp một noh. Bơ̆n kăl kơ đọc xuyên suốt Kinh Thánh một lần. Wă bơ̆n đọc đơ̆ng Blŭng-a truh Tơdrong Tơ'bôh tơ ya minh 'wơ̆t. Yua kiơ? Yua kơ toàn bộ Kinh Thánh noh roi kơ bơ̆n gah tơdrong Kră Yang Yêsu, wă nơ̆r pơma Yêsu kơ lu bơ̆n. Lei bơ̆n kăl kơ quý trọng, tôn trọng nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Noh khan bơ̆n mơ̆ng Kră Yang mơnuh hăm bơ̆n. Bơ̆n mơnuh hăm Kră Yang noh hăm tơdrong krao khan. Mă-lei tơdrong Kră Yang mơnuh hăm bơ̆n noh hăm nơ̆r sư. Lei inh apinh lu bơ̆n, minh năr bơ̆n đọc dôm chăl? Minh giĕng bơ̆n đọc dôm 'măng? Lei mă ô bơ̆n đọc năr pơh đĕch, gơ̆p đọc tơplih băl đĕch, ưh kơ tôm mah ôh. Pinh 'Bok Kei-Dei mơnat inh păng đĭ đăng bơ̆n. Bơ̆n kăl kơ quý trọng kơ jơ phŭt mă Kră Yang mơnuh păng bơ̆n. Noh mă 'bar. Lei jơ phŭt 'nâu mă pêng tuch luch, Kră Yang pơklaih bơngai ti kue 'nâu. Tơdrong mơnat Kră Yang noh, mơnat mă minh hei bơ̆n pơhrăm bơih, Kră Yang chă bơngai ti kue 'nâu. Mă 'bar tơdrong mơnat noh Kră Yang sư mơnuh hăm bơngai ti kue 'nâu. Kră Yang pơklaih bơngai ti kue 'nâu. Sư pơklaih 'nâu 'bơ̆t năr Sabat. Năr Sabat 'nâu bơih năr pơdơh lu bơngai Israel. Lăm năr Sabat 'nâu sư ưh kơ đei gơh tơgŭm bơngai ti kue 'nâu ôh, mă lu bơngai Israel. Mă-lei sư chă tơdrong wă kơ tơdrong glăi kơ Yang Yêsu Krist lăm năr Sabat noh. Kiơ̆ kơ lu sư tơchĕng khan năr Sabat 'nâu ưh gơh kơ pơklaih bơngai jĭ jăn. Noh minh tơdrong mă glăi tih. Bơ̆n băt bơih năr Sabat 'nâu năr gơh dŏng pơklaih kon bơngai. Lei tơdah bơ̆n tơchĕng lăng dang ei, lăm năr Sabat 'nâu bơ̆n ưh kơ mă quá khích dêh ôh. Yua kiơ? Yua kơ lơ bơngai dang ei lăm năr pơdơh Sabat. Sabat noh khan năr ăn kiơ̆ kơ lu bơngai Israel na sư ưh kơ trŏ năr pơh bơ̆n dang ei ôh. Năr Sabat na năr drâu, năr drâu bơ̆n dang ei thứ bảy, kiơ̆ kơ nơ̆r Yuăn sư. Noh năr Sabat lu bơngai Israel. Na năr pơh 'nâu sư krao khan ngày thứ nhất, wă khan năr mă mônh lăm giĕng, thoi năr blŭng a lăm giĕng. Năr Sabat 'nâu sư khan ưh gơh pơklaih bơngai jĭ jăn. Na tơdah bơngai bu vi phạm luật Sabat na sư khan bơngai 'nâu ưh kơ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ôh. Mă-lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu hơdrol sư pơklaih noh, sư pinh đei lu bơngai Pharisi hăm khul bơngai mă đảng Hêrôt. Lu sư wă lăng tơ Kră Yang Yêsu Krist. Tơdah Yêsu wă pơklaih bơngai noh, lei Yêsu noh bơih vi phạm luật Sabat. Lei pinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei mơnat kơ tơdrong jơ phŭt mă Kră Yang Yêsu Krist pơklaih noh. Kră Yang Yêsu Krist pơklaih 'nâu, bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Nâu tơdrong jang Kră Yang mă sư pơklaih tơpă bơngai 'nâu. Lei 'nâu hơdrol sư pơklaih 'nâu sư athei bơngai noh dơ̆ng 'bơ̆t hơnăp noh. Sư pinh lu bơngai Pharisi hăm Sađusê noh. Mă-lei bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, lu sư ưh gơh kơ tơl ôh. Klaih kơ noh Kră Yang Yêsu Krist sư pơklaih. Pơklaih đang, sư thoi yơ? Pơklaih đang, sư lu sư Kră Yang Yêsu Krist sư pơklaih. Dah pinh Kră Yang mơnat, dŏng tơgŭm dui ba chông nhăk lu bơ̆n, pơm liơ wă bơ̆n đei gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch tơpă. Bơ̆n klaih đơ̆ng tơdrong yoch tơpă 'nâu, bơ̆n gơh jê̆ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n klaih đơ̆ng tơdrong yoch tơpă 'nâu, bơ̆n băt kơ Kră Yang sư mơnat kơ bơ̆n tơpă. Lei đei pêng tơdrong bơ̆n pơhrăm jơ phŭt 'nâu. Mă minh, tơdrong mơnat Kră Yang na sư chă lu bơ̆n. Mă 'bar dơ̆ng, tơdrong mơnat Kră Yang 'nâu, sư pơma, pinh, chă lu bơ̆n. Mă pêng 'nâu, sư pơklaih lu bơ̆n. Pơi pinh kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk inh păng đĭ đăng lu bơ̆n.